हेलो बेन। हाँ बोल। काई कर री? काई नी वो, कपड़ा धोई री था जोसा का। कपड़ा धोई री? हाँ। मूं गऊं होजा करी री वा। अरे मूं यूं कई री। हाँ। मम्मी को फोन आयो तो काई? काई? अरे मम्मी को फोन आयो तो काई? मम्मी को फोन नी आयो भैया जी काका। अच्छा। वो कई तो कई राखी पे जावा को कई तो, कई प्रोग्राम करियो फिर? राखी पे जावा को? मैं तो था जिया जी ने कई दी तो, मूं तो 10 दन पेला जाऊंगा। हाँ, मूं तो कट भी नी हुणूंगा। हाँ। अच्छा तो, अरे मात पे तो, मूं तो दन के दन आऊंगा बेन। दन के दन आएगा? हाँ। कहियो, वो छोरो टट्टी गयो, टट्टी गयो हमार लो तो। हाँ, हमार लो टट्टी गयो। ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। हाँ, मारे तो दन के दन आ जावागा बेन। वाह, दन के दन आई जाजे, वण में कई है? आई जाजे दन के दन। इनके माँ के, मारे भी मेन बेटे आवेगा वो ने, मारो माने इनके काम ज वई रो थोड़ो आवा को। इतनी खुशी। अच्छा, नी? हाँ। वाह, कई बात नी, तू तो पेला मली ने आई थी नी का वो। हाँ। वाह, तो कई बात कोनी, दन के दन आई जाजे, कई दिक्कत वई री थारे? वाह। हाँ, छोरा छोरी कई करी रा? हाँ, ए रमी रा। सब बढ़िया? हाँ, सब बढ़िया। जिया जी? जिया जी भी बढ़िया है। वी भी बढ़िया। ये तो हाऊ जी लड़े कोनी? मारा हाऊ जी। ये लड़ाई झगड़ो तो चालती रे वो। मारे हाऊ तो बापड़ी लड़े कोनी वो, आम जेज कोनी कई। लड़े के बेचारी बोनी हाऊ है थारा तो। हाऊ वाह। नहीं तो। वाह, कर गऊं होजा नी, कर। वाह, वाह। अरे, मारो छोरो टट्टी गयो वो। कई छोरो टट्टी गयो? हाँ, ये, हाँ, ये उनका डेका धोई रा है। कौन धोई रा है डेका? जमाई? तेरी माँ। हाँ, मूं गऊं होजा करी री वो। कहो बेन। हाँ, बोल। मूं कई री के वो आई फ्लू बीमारी वई भी आई है? अरे, आई फ्लू थारा जिया जी के वई हो। अच्छा, जिया जी के वई। तो थे आँखियाँ थी आँखियाँ तो मिलाई। तो गोरे गोरे मुखड़ा पे काला काला चश्मा लगी जागा। तो जिया जी ने मने आँखियाँ मलान कण कतरा दन वई है। वाह। लाके तू आई फ्लू वई हो नी। वाह। यूं कई री हूँ, तो हाऊ जी ने कीजे, मारो चैनल सब्सक्राइब कर ले नी हो तो। ओ, बोल दूँ। हाँ, बेल आइकन की घंटी पे दबाओ। हाँ, घंटी दबाई देगा। वाना वाना कीजे, थोड़ा शेयर करे वीडियो। हाँ, मूं सेकंड पार्ट भी लई लाऊं भगवान का। वाह, मारे पे होजा कनो। वाह भाई, देखो, उन छोरा का डेका धोई देना बना है। वाह, हाँ।